Hatun Tupu llaktapi kanakupanchik, ashtawankarin 86 raymi paktaykunamanta. Chay kashkamantapash mashi Lourdes Guaján llaktata ñawpaman pushak apuk rimashpa kakripan. Chay wata pakta chayamushka kapan, chaymanta ñukanchikpash kushiyarishka kapanchik. Ñukanchik katinakunchik kaypi rikuchikunawan, shinaka pakta katipashunchik. Ñukanchikpa como punllaku kapanchik, chishashpa kushilla tushushpa yalinakunata chay charipanchik. Chayka shinakuta nipani, ñukanchikka kaypimi yuyaykunata charipashkanchik, imashpata kaykuta ruranakunchik. Chayka chaymanta ñukanchikka yuyarishpa, nachu ñukanchik taytakuna, mamakuna makanakushpa, ñukanchikpa allpakunatapash operashpa kapashka, chayka chaykunamanta ñukanchikka yuyarishpa kanakupanchik. Chayka ñukanchik como runa kanchik, shuk yuyaylla, shuk shunkulla, shuk shunkulla, yuyaylla y shinallata makilla kana kapanchik, mashikuna. Chayka chaykukunata nishpa, alli chishikuta charishpa kapashunchik. Estamos en la comunidad de Topo Grande del cantón Cotacachi, provincia de Imbabura. La comunidad está celebrando al cumplir 86 años de la vida jurídica. Esperamos que nos acompañe. Mashi Antonio Guaján, paymi yalishka kawsaykunata riksichishpa kakripan. El compañero Antonio Guaján nos dará la reseña histórica de la comunidad de Topo Grande. Bienvenido a nuestra comunidad San Vicente de Topo Grande, ya que San Vicente de Topo Grande cumple 86 años de vida jurídica, compañeros y compañeras. Shinallata, alli chishita charishpa kapashunchik, taytakuna, mamakuna, wamprakukuna, kuytsakukuna, tukuy kay llaktapi, ñukanchik llaktapi kawsakkuna, shinallata tayta cabildo. Kaypimi ñukanchik kunan punllami 86 watata paktamushka kapan ñukanchik kay Hatun Tupu, San Vicente de Topo Grande. Taytakuna, mamakuna, kay punllaka ñukanchikpak hatun, hatun punllami kapan, taytakuna, mamakuna. Yuyarina kapanchik. Tawka cabildokunami yalimushka kapanchik kaykamanka, ña 30 cabildokunapashmi shamushka kapanchik. Primer cabildo kay llaktapi kallarishkamantapacha kaykamanka, taytakuna, mamakuna. Kallaripi ñukanchik kay jurídico tukunkapaka, ñukanchik taytakunaka achkatami llakilla kawsaymanta tantanakushpa, tantanakushpa, ñukanchikpash llaki kawsaykuna tukurichunmi, ñukanchik kay, nishunllari, nara jurídico kashpaka, yanka llaktakukunalla kashkanchik, nishunllari, mishu shimipi rimashpaka caserío nishpami riksin karka, compañerokuna, compañerakuna. Chay kashkamanta, chay tiempokunapika ñukanchik wañuk abuelokunaka mana punllakunaka tantanakuyta ushashpa, tuta kashka, tuta kashka, llaktan llaktan rishpa, rimarishpa, rimarishpami kay ñukanchikpa derechokunata maskashpa, paykunapash ña jurídico, ñukanchiktapash reconocido kachun, gobiernokuna reconocido kachun nishpa makanakushpa shamushka kan, taytakuna, mamakuna. Chay kashkamantami kunanpika ña katimupashkanchik. Shinallata ninanta kushikupani, kunanpika ña taytakuna, mamakuna, warmikukunapash, wamprakukunapash ashtakata ña punchalla tukushka kan, ashtakata ña yachakuykunapi ña shuk, shuk ashtawan ña ñawpaman rishka kapashkanchik. Kunanpika ña tukuy ñukanchikpa kawsayka ashakuta ña puntawan rikushpaka ña ashtawan ña mejorarishpami rinakupashkanchik. Chayta nishpa, mana todavía chaypi ñukanchikka conforme quedana kapanchikchu. Ashtawanmi shinallatak runakunaka tantanakushka, como runaka ñukanchikpa alli kawsaypa, sumak kawsaypaka maskarishpa, ñukanchikpa kati shamuy wawakunamanta maskashpa, muskushpa katina kapanchik, taytakuna, mamakuna. Shina kashpaka, taytakuna, mamakuna, ñukanchik kay llaktapi kawsak taytakuna, mamakuna, kunan punllaka, kunan punllallapash kaypi ñukanchikka tukuymi tantanakushka kana kapanchik, taytakuna, mamakuna. Kaypi tantanakushka parejo como hatun ayllulayami kaypika rikurishpa kana kapanchik, taytakuna, mamakuna. Shina kashpaka, chay shimikukunawan suchurishpa kapani, kutin shuk punllakuna shinallatak kay hawaka rimarishpa katina kapanchik. Shuk pueblo sin historia no es un pueblo. Ñukanchikpa historiataka maymantami apashpa rina kapanchik, taytakuna, mamakuna. Chay kashkamantami kay yuyaykunawan kayma kimirikupashkani. Shina kashpaka kay hawa rimashpa katinapash achkami tiyan, pero shinallata yapa ama tiempota kichunamanta chaykupillami sakiripani. Shinaka tukuykuna alli chishikuta charishpa kanakupashunchik, taytakuna, mamakuna. Shinaka tukuyllakuna kikinkunapa wasipi kapankichik. Chay shinami mashi Antonio Guaján riksichishpa kapan. Yupaychapanchik, makikuta ña waktapashunchik, shinami ña kay imashina Topo Grande ayllu llakta wacharishkakunamantapash rimashpa katikupan. Fue de las palabras Antonio Guaján de la comunidad Topo Grande, que nos contó breve historia de su comunidad.